Rainin ikōṇaan katakin koṃ kilen Photoshop ilo program in GIMP. Ṃoktata inaaj etal im kōpeḷḷọk program in GIMP. Photoshop ej ñe kwōj bōk juon pija im kwōj joḷọk background in pija eo im likūti pija eo ilo juon poster ak juon peba. Jaje etke ejjab kōpeḷḷọk kiiō. Eñṇe. Eṃōj aō kōpooj juon poster kadede, color blue, ilo GIMP. Aṃ wōt pepe eḷaññe kwōkōṇaan ukōt color eo. Inaaj kwaḷọk ñan koṃ ilo bar juon video kilen ukōt color eo. Ak kiiō ña ikōṇaan Photoshop juon pija in ice cream, okay? Ṃoktata, ij aikuj etal ñan Google im kappukot juon pija in ice cream, okay? Im, so inaaj etal ñan ijo rej ba search bar eo, im pukot juon pija in ice cream. Etal ñan images, pija. Im ij baj ba ñan kwe kadede, epidodoḷọk ñe kwōj kōjerbal juon cartoon pija jān ṃool in pija, eḷaññe kwōj itōn Photoshop. Ijaje ta un eo, ak ijeḷā wōt bwe epidodoḷọk. So, ennọ ippa, jab ennọ vanilla, ebwe chocolate. Men eo eḷukkuun ennọ ippa ej strawberry. So, bōlen eṃṃan men ṇe, okay? Strawberry ice cream, eṃṃan, okay? So, kiiō ña ikōṇaan bōk pija eo, im likūti ilo desktop eo aō, ilo computer eo nejū. So, jibwe, im likūti jeṇe, eñṇe, kili Google bwe ña ij jab aikuji kiiō. Bar rọọl ñan GIMP im kōpeḷḷọke ṃōk. Im, okay, eñṇe. Kiiō, ña ikōṇaan kadeḷọñ pija in ice cream eo. So, ṃoktata inaaj etal ñan ijo link me rej ba menu, etal ñan file, etal ñan open, im jenaaj pukot pija eo. Eñṇe ej ba Kiss Clip Art Cartoon Ice Cream. Eñṇe, jibedi, im enaaj waḷọk pija in ice cream eo ije. Eñṇe, pija eo ña ikōṇaan, kōpeḷḷọke ṃōk, open. Im kiiō eñṇe pija eo. Now, bōlen kwōj ba, eṃṃan pija ṇe, ña ikōṇaan kajju copy and paste ilo GIMP. Ekwe, kwōmaroñ copy and paste, ñe kwōkōṇaan kwōnaaj etal ñan ijo ilo menu, edit. Im jibwe copy, etal ñan poster eo aṃ, bar etal ñan edit, im jibwe paste, im eaorōk bwe kwōn etal ñan paste as, etal ñan new layer, okay? Okay, eñṇe, bōtab problem eo in, ej bwe epād wōt background mouj eo, im ña ikōṇaan joḷọk background mouj eo. Unin ad ba jej aikuj in Photoshop, okay? So, delete e, joḷọk e, bar rọọl ñan pija eo, im inaaj kwaḷọk ñan kwe kilen Photoshop, okay? Ṃoktata etal ñan menu eo ijo tulōñ, im kwōnaaj etal ñan tools, etal ñan selection tools, etal ñan fuzzy select, eñṇe, jibedi ṃōk. Okay, kiiō kwōnaaj jibwe poster eo ak pija eo. Im kwōnaaj lo elōñ bwijin lōbwijin jān jidikdik rej etal tōrerein ice cream eo. Meḷeḷein bwe renaaj cut out ice cream eo, im joḷọk background mouj eo, okay? Okay, ṃōttan wōt juon men, etal ñan select, ilo menu, etal ñan invert, kein kajilu. Eñṇe invert. Ededeḷọk aṃ Photoshop, kiiō jenaaj copy and paste ilo poster eo aṃ. Etal ñan edit ilo menu, etal ñan copy. Kiiō rọọl ñan poster eo aṃ, bar rọọl ñan edit. Keememej im etal ñan paste as, innām etal ñan new layer. Ta-da! Eñṇe, kun āinwōt. Ekwe, eñṇe. Im kiiō men eo jenaaj kōṃṃane eḷaññe kwōkōṇaan kōṃakūti ice cream eo kijōṃ, kiiō kwōjab kōṇaan bwe en pād wōt men ṇe rej ba fuzzy select. So kwōnaaj rọọl ñan ije me arrow ko im jibedi ṃōk. Kiiō kwōmaroñ move ñan jeṇe, kōṃakūti ñan jeṇe, kōṃakūti ñan ije. Bōlen kwōkōṇaan bwe en dikḷọk jidik, ñe kwōkōṇaan kadikḷọk pija in ice cream eo, kwōnaaj etal ñan ije, me elōñ juon arrow im juon jikweea, me ej ba scale tool, kwōnaaj jibwe, kiiō etan, kadikḷọk, kakileplepḷọk, im elōñ kain men ko kwōmaroñ kōṃṃane. Bar rọọl ñan arrow ko bwe kwōn move, im eñin wāween Photoshop juon pija ilo program in GIMP. Koṃṃool tata, im keememej bwe jouj eo mour eo.